Go, Rolly! Oh, Mann! Ihr habt doch einen Arsch offen. Mann, Mann. Alter, meine Pflanze! Könnt ihr nicht fangen, oder was? Das ist das Nächste, Freunde. Jetzt müsst ihr aufpassen. Kein Spaß mehr. Also. شازی ماڵبارکردن. Eins, zwei und drei. Jo, jo. Hast du das drauf? Schluss mit Kindergarten. Geht's ab, Jungs. Aus dem Weg. Nee, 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 nee. Komm, mach mal eine Fliege. Komm, hier, hier, hier. Mach mal Platz, mach mal Platz. Okay. So. Bist du bereit? Jo. Also, los. Und los! Juhu! Hammer, geile Nummer. Oh Mann, oh Mann. Ihr seid die Besten, Alter. Ja. Ja, räumt mal den Scheiß da weg, da kommt noch mehr, okay? Damit werden wir berühmt. Mach, Alter!